Мунафикьдин лишанар. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث. Мунафикьдиз пуд лишан ава. إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. Рахадайла табзавайди я, гаф гайила кьилиз акъудзавач ва аманатдиз хиянатвал ийизва. Ва Бухари ва Муслима риваятда лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. И кьуд хесет низ аватӀа, ам халис мунафикь я. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Низ и кьудакай са хесет аватӀа, мунафикьвилин хесетрикай я, гьатта ам терг ийидалди. Ва абурни: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. Аманатдиз хиянатвал ийизва, рахадайла табзавайди я, гаф гайила кьилиз акъудзавай туш, ва суд-дувандал гьахъ кьабул тийиз, такабурлу гьуьжеткарвалзава. Гьахъ батӀил яз, батӀил гьахъ яз къалуриз, батӀил гьуьжеткар мез авай, вичиз къвен тийизвай шей вичинди я лугьуз. Вуч лагьанай? Рахадайла табзава. Таб чӀехи гунагьрикай я, гьарам я, Къуръанда 200-лай виниз аятар ава, таб пис, чиркин гунагь я лагьай. Гьадисда лагьанва: тапарар пис, чиркин гунагьриз тухузвайди я, ва пис, чиркин гунагьарни жегьеннемдиз, Аллагьди вичи саламатрай. Ва виридалайни чӀехи, виридалайни пис таб Аллагьдални ва адан расулдал صلى الله عليه وسلم табун я, ахпа махлукьатрал. Табун исламда ихтияр авайди я, меслят аваз хьайила, хийир аваз хьайила, бязи чкайрал. Месела, дяведа алцурарун, душмандал гъалиб хьун патал. Ва яки кӀвалин къене уьмуьрдин юлдашдиз лугьузва хьи, вун виридалайни иер я. Ва яки на ийизвай хуьрекар виридалайни дадлу я, хъсан я. Ва яки кьве хъел хьанвай инсандин арадиз гьахьна, муькуьда алашир вахтунда лугьузва, адаз вахъ галаз дуст хъжез кӀанзавай. Ахпа им алашир вахтунда атӀадаз лугьузва, атӀадаз вахъ галаз дуст хъжез кӀанзавай. Яни ният ибур дуст хьун я. Ва яки, месела, мусурман чуьнуьх хьанва зулумкардикай, атанва хабар кьазва, а мусурман гьинава, месела, вунани къалурзавач алай чка, гьикӀа-гьакӀа маса гафарал алудна, табзава хьи, гьам алай чка къалурзавач, вуч къалурайтӀа адаз зиян гузва, эхир гьакӀ хьайила. Ахпа гьадисда лагьанай, гаф гайила кьилиз акъудзавач. Гаф гайила кьилиз акъудун им муъминрин сифетрикай, хасиятрикай я. Ахпа лагьанай, аманатдиз хиянатвал ийизва. Ва ам мунафикьрин сифетрикай я. Муъминри аманатдиз вафалувалзавайди я. Дин аманат я, хизан аманат я, аялар аманат я. Вахт-вахтунда абурун кпӀариз фикир гузвайди я, гьижабдиз фикир гузвайди я. Ва гьакӀни вал тунвай мал-девлет масадан аманат я. Ваз кьилди лагьанвай гафни аманат я. Хуьн, хуьн фарз я. Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Гьакъикъатда Аллагь Таалади квез эмир гузва аманатар чпин сагьибрив вахкун. Бухаридин гьадисда лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Аманат квадарзавай, аманатдиз хиянатвал ийизвай вахтар атай вахтуна, къияматдин сят алукьун гуьзет ая, вил алаз акъвазая. Ва эхирдай лагьанай мунафикьрин хесетрикай я: суд-дувандал гьуьжетарун, батӀил гьахъ яз, гьахъ батӀил яз къалурун. Ва амани такабурлувал я, яни гьахъ кьабул тавун ва инсанар жувалай агъуз кьун. Ва гьадисда лагьанвайди: зерре кьадар такабурлувал авай инсан женнетдиз фидач, Аллагьди вичи саламатрай.